มากนี่กลางพรรษานี่มันได้ไปไหนสักเตื้ออะลุงเอ้ย อยู่กับวัดกับวานี่อ้อเนาะ มันลำจะได้ไปไหนเด้อ แต่ว่ากลางพรรษานี่นะ ฝนก็ตกดีอะนี่ กำลังหันแสงแดดมาอยู่เมื่อ 2 โมงนี่นะ แต่ว่ากำลังสวดมนต์กันที่ในศาลาสวดมนต์นะ 6 โมงปลาย ปวดโต กันนะ มาอย่างหนักเหมือนกันเด้อ ลุ่มด้วยว่ะ แล้วมันบ่มึนนะ ตกมาเมื่อเจ้าก็เอาแถมหน่อยหนึ่ง ตุลุงก็ไปเปิดเนาะ ไปเปิดไฟ เปิดศาลา ศาลาทำบุญบุญ แล้วก็เอาอยู่มาปัดมากวาด กันเดียวตกมาอ่อยมาแถมว่ะ เออ อ่อยมาแถม เออ ฝนก็เจยดี มันปึงได้เข้าพรรษาเนี่ย ฝนตกอีกนะ เออ ก็มันตกมันก็ซึ่งดีเนาะ อ้าว อย่างใดก็วันนี้ก็มาปบมาปะบริหารเวลากันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงก็เป็นอานิสงส์เนาะ เปิ้นเห็นมาเต้ามาแตนก็ โอ้ ก็แตนกันไปเนี่ยเนาะ ก็เอาน้ำเอาธรรม อีแม่เขาอีปอเขาได้ฟังทางวัดก็ได้ฟังทางวิทยุนี่เนอะ เจ้าธรรมปื้นบ้านล้านนาปื้นเมืองมรดกธรรม มาเตสนาให้ศรัทธาได้ฟัง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางคืนสถานีวิทยุเนาะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ นี่ วัดฝายหิน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยอาจารย์ท่านพระครูสมุ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านอาจารย์ก็ลิงก์สัญญาณไป ขอบคุณทางสถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ณ วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวาเนอะ สำนักวิปัสสนา กราบขอบคุณตุปีเจริญโชติธรรมโมโตย เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อย ขอบคุณทางสถานี 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอนะ ตั้งอยู่ที่ เนี่ยกะ ที่บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของปออุดม แม่เทียมวรรณ พุทธวงศ์เนอะ อันนี้เปิ้นถวายเวลาชั่วโมงหนึ่งนะ ก่อนที่จะถึง 4 โมงนี่ เฮาก็จะต้องลารายการเปิ้นได้เกินเนอะ จะไม่ลืมเนอะ ตุลุงมาขี้ลืมนะ อู้ติดพันนี่ สถานีวิทยุ 98.75 คืนธรรมะเพื่อชุมชน วัดห้วยตองสักเนอ ตำบลโขงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปี วรมานิตเนาะ และก็ท่านอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อย ตลอดถึงศรัทธาที่เปิ้นฟังทางแอปทางไลน์ก็ดีเนาะ ฟังกันไปเนอ เจ้าเนอ 2 ชั่วโมงตั้งต่อนี้ไป ที่จริงตุลุงนี่ตื่นมาเด้อเมื่อ บ่ตื่นเนี่ยมันได้ ก็วันนี้ปิ้นกลางวันนี่ ได้รับสายจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นหื้อเปิดนะ เปิดสถานี คือปิ้นอันของวัดพระธาตุดอยน้อยนี่ ปิ้นติดตั้ง เปิดมาตั้งแต่ 10 โมงอะ ศรัทธา เออ ตั้งแต่ 10 โมงแล้วนะ เพราะเปิ้นปิดของเปิ้นตังหลุม แล้วเปิดตังบุญ เปิ้นบ่หื้อเปิ้นปิ้นกังวลเนาะ ตุลุงก็เปิดธรรมะไปติ๊กๆ ออเนาะ ก็เดี๋ยวก็เอาอันนั้นมาใส่ เอานี้มาใส่นะ ช่วงที่เปิดธรรมะนะ ก็เอาธรรมะคลายทุกข์ของมหาบุญช่วย วชิร ธัมโม ปัญญาวชิโรเนาะ ธรรมะคลายทุกข์ผ่อง ก็เดี๋ยวก็เอาธรรมเมือง วัดบ้านโซ วัดโซนะ ท่านอาจารย์ชินวร ชนะวังโส ซึ่งเปิ้นก็เอาธรรมมหาวิบากมาเตสน์ เปิ้นก็บรรยาย อุ้ย สรุปธรรมโมนแต่เนาะ แล้วอันนี้เปิ้นอยู่พะเยาพุ้นนะ เออ ตุลุงก็เปิดในยูทูบก็เปิดไปนะ แม่หลวงเขาอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ฟังกันไปเหมือนเปิ้นเตสน์สดอะ ฟังแล้วก็โมนอกโมนใจธรรมมหาวิบากนี่ แล้วเดี๋ยวก็เอาธรรมมหาจาดเวสสันดรจาดกกันมาทีพอง โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดละปูน ตั้งเมื่อสมัย อันเปิ้นยังได้ปิ้นจันเทปเด้อ แล้วก็เอาอาจารย์ยอดมาเล่าชีวประวัติ เถรประวัติของครูบานะ ของครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าพองนี่กะเนาะ อันนี้เอามาใส่ไปจนถึงเวลานะ 3 โมงตุลุงก็มาเข้ารายการเนาะ เข้ารายการไปอู้จ๋าปราศรัยกันไป ออกเวลา 5 โมงก็ย่ำปิดแล้วนะ อาจารย์พระครูเปิ้นบอกว่าเปิดไปถึง 6 โมงบ่นะ แต่มันปิดแล้วนะ มันปิดสถานีตุลุงเตอ ถึง 6 โมงบุญค่อยปิดเนี่ยนะ 6 โมงก็จัดพอดีกะสวดมนต์ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่ลุมนี่พอดี อ่ะ ก็ต้องขอบคุณเนอะ สถานีต่างหลายที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อยเนาะ วันนี้เป็นวันดีเนอะละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นวันมงคลโดย เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 10 โดย เอาวันนี้ทุกหน่วยงานเนาะ เปิ้นก็หยุดการหยุดงานราชการ และบางทีเปิ้นก็ไปพัฒนา โดยเฉพาะก็ตี้อำเภอต่างๆ นี่ เจ้าคณะพระครูเปิ้นก็ได้เมตตาไปเจริญพระพุทธมนต์นะ ทำบุญตักบาตรที่ส่วนราชการกันเนาะ หลวงพ่อก็ไป วันนี้ปาพาเณรไปก็หลายก้อนหลายตุน ตุลุงก็ปิ้นเกล้าอยู่ตั้งวัด วันนี้วันพระวันศีลด้วยเนาะ เออ โถพระเถรเนาะ เฮาก็แสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงเฮานะ แล้วก็ปิ้นวันพระวันศีล ปิ้นวันหยุดการหยุดงานเนาะ ปอออกศรัทธาก็มาฟังเตสน์ฟังธรรมกัน ธรรมก็กำลังเตสน์จบไปสักบึดเนี่ยนะ ตุลุงก็ตึงเข้าศาลาสักกำเนาะ โอ้ วันนี้เมตตาบารมีตามหลวงพ่อเปิ้นไปไหนเนาะ เปิ้นเข้าเตสน์ตุลุงตามกูเตอ ผมจะเข้าลูก เออ วันนี้เปิ้นเข้าเตสน์ตุลุง เข้าไปปิ้นเกล้าปิ้นกัน ฟังเตสน์ฟังธรรม ปิ้นกำลังใจให้พระเณรที่เปิ้นเตสน์ธรรมนะ ก็วันนี้เป็นวันพระวันศีลเนาะ หมูหินผูกที่ 7 ที่ 8 แล้วนะ ผูกที่ 7 ที่ 8 แล้ว วันนี้ก็ได้ยินพระน้อยเตสน์ด้วยนะ แล้วก็ตุ๊เจ้าน้อยด้วย ฝึกกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การเตสน์น้ำเตสน์ธรรมเนี่ย ตุ๊อุ้ยเปิ้นว่า เฮ้อ โอ้ เปิ้นถ้าอยู่ในศาลาในวิหารอยู่กะ ตุ๊อุ้ยว่า ฝึกไปเต๊อะ เตสน์ธรรมเมืองน่ะ ตุ๊มันแน่นอนเนี่ยเนาะ ตุ๊ลุงก็เกมมานี่เหมือนกันนะ เกมธรรมตุ๊อุ้ยเขาเนี่ยนะ หลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโม วัดแม่โป่ง วันนี้ก็อีแม่เขาอีปอเขาอยู่ติดตังติดเตียง อยู่บ้านอยู่จอม ได้ไปวัดไปว่ามันปิ้นหยังเด้อ ก็เดี๋ยวจะว่าธรรมให้ฟัง เจ้าก็เอาครูบาอาจารย์ได้ว่าได้ฟังไปมาทีพุ้นนะหลวงก็ เอากราบเกล้ากราบปายนะท่านเจ้าคุณ วัดพระธาตุหริภุญชัยเนาะ วัดโซ่ก็โธ่ เน็ตเนิร์ดเตสน์ธรรมนะ เตสน์ธรรมมหาวิบากนะ โอ้ ก็ฟังกันไป มันเพาะมันปึงกับวันพระวันศีลเนาะหลวงเนาะ เออ มันเพาะมันปึง แล้วก็ฝนตกฝนอ่อยหน่อยนะ มันปึงนะ เออ ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมเนี่ย ศรัทธา ที่จริงตุ๊ลุงนัดตุ๊เจ้าแถมตุ๊นหนึ่งนะ วันนี้จะมีแขกผู้รับเชิญนี่เนาะ แต่นัดตุ๊เจ้าน้อยแถมตุ๊นเนี่ย วัดเฮาเนี่ย มันจะตัวน้อยละ ตัวจัดใหญ่แล้ว โธ่ อันนี้ อันตุ๊เจ้าหางใหญ่ ฮึกหืนบึกบึนมาจากปุ้น จากอำเภอหยังก็ เนี่ย ไปอยู่นครสวรรค์บ่ดอก มาทั้งหมดเป็นเณรน่ะ ที่ตุ๊ลุงว่าอันแม่หลวงเขาตั้งนี้นะ ปอหลวงเขาที่เปิ้นฟังธรรมเนี่ย ตุ๊เมืองพระเมืองเขาเตสน์มันบ่ป้อยเหมือนตุ๊เจ้าไทย ตุ๊เจ้าไทยเตสน์เมืองนะ มันป้อยดีบ่ คิดมาชมตุ๊เจ้าไทยบ่ว่า เออ ถ้าว่าเปิ้นมาอีกก็จะได้ฟังชั่วโมงที่สองเด้อ ถ้าเปิ้นมาก็ตุ๊ลุงก็เมาหมดอะ ว่าไปแล้วนั้นตกธรรมหมดแล้วนี่ ถ้าเปิ้นมาก็แล้วหั่นน่ะเนาะ ถ้าเปิ้นมีไฟ มีใจใฝ่ในการเผยแผ่ธรรมก็มาได้นะ เปิ้นปิ้นเพิ่นของท่านพระปลัดฟุกเปิ้นเนาะ เปิ้นเขียนหนังสือ แต่ว่าเปิ้นจบแล้วนะ เปิ้นกำลังอยู่ปี 5 โอ้ย ไม่ปี 5 ยังปี 4 กันเนาะ ปี 4 มมร. มีคติธรรมอยู่อย่างอี้นะโยมเนอะ อะไรคือวาสนา นี่ วาสนาบารมีนี่นะ ศรัทธามันก็บ่ใจ้ว่าจะมีกันกู้คนเนาะ วาสนา วาสนานี่หมายความว่าปิ้นหยังพอง แข่งเนี่ย เปิ้นเฮาได้ยินเปิ้นว่าเนาะ แข่งบุญ แข่งโจก แข่งวาสนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้ แข่งเฮือ แข่งพาย แข่งจ๊าง แข่งม้า แข่งกันได้นะ แข่งบุญญาบารมี แข่งวาสนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บุญไผบุญมัน โจกไผบุญมันได้ทำไว้จะได้ก็จักได้อย่างอั้นนะ เฮาอยู่ดีมีกิน มันแบบว่าอยู่มาตึงมื้อตึงวัน บ่ได้ไปยืมข้าวยืมของ ยืมเงินยืมทองไผ ก็ได้อยู่กินไปปิ้นวันๆ ก็ปิ้นบุญเอาเนาะ มันปิ้นหนี้ปิ้นสินเปิ้นนี่นะ ศรัทธาเนาะ แข้งบ่เจ็บ ขาบ่หา สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อันนี้ก็คือบุญนะ โธ่ กันว่าสุขภาพเฮาดีนะ เหลือเปิ้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็จะบอกเนาะ กันเจ็บหัวเข่าไอ้นะ ลุกก็โอย นั่งก็โอยนะ ก็ขอให้อันมีบุญอย่างเอี้ยเนอะ บ่หื้อเจ็บ บ่หื้อปิน พ่องก็ว่า โธ่ อันต๋ายนี่มันกั๋วนะ กั๋วเจ็บอะ ก็หมายความว่าจะได้ อันต๋ายนี่มันแล้วไปแล้วนะ อันเจ็บเนี่ย คังเอะคังเอยนะ ก็อ่างับอ่าเงิง หายก็หาย ต๋ายก็ต๋ายนะ กั๋วปินอย่างอั้นก็แต๊ ไผก็กั๋วแหละเนาะ ไผก็กั๋วอย่างอั้นเนาะ ปินทุพพลภาพกา เอี้ย ไปไหนเดินเหินไปไหนก็บ่ได้ อี้นะ มันก็ลำบากเนาะ ฉะนั้นก็ไผตี้ปินอย่างอี้ก็ขอปินกำลังใจอย่างนั้นลงเด้อ แต่ไปกึ๊ดหยังนัก ก็อยู่กับลูกกับเต้ากินตานกันไป เอาไปบ่ได้ก็ฝากไปเนาะลงเนาะ ไปบ่ได้ก็ฝากไป เอ้า อะไรคือวาสนา ก็คือมีอยู่ 10 อย่างด้วยกันนะ วาสนา บุญวาสนาของเฮาเนี่ย คือมีอย่างพ่อง หนึ่ง ไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสน นี่ ศรัทธาญาติโยม เฮามีอยู่มีกินตึงมื้อตึงวันนี่นะ บ่ได้ไปหยิบไปยืมของไผ มีกินมีตานตลอด อี้นะ ก็เป๋นบุญเป๋นวาสนาเฮาแล้ว นะ เป๋นบุญญาวาสนานำส่งเฮาแล้ว บางพ่องจักหนามถึงหลัง ไปหยิบไปยืมเปิ้นมาก็เป๋นหนี้เป๋นสิน อันก๋านเป๋นหนี้เป๋นสินนี่มันจะโมนดอก กิ๋นอิ่มนอนบ่หลับว่าเปิ้นว่านะ มันตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ อิณาตานัง ตุ๊กขัง โลเก อันนี้นี่ติดปากได้เด้อ ก๋านกู้หนี้ยืมสินนี่เป๋นตุ๊กข์ในโลกเนาะ เนี่ย เปิ้นมากั๋นโดนเนี่ย เปิ้นมากั๋นเป๋นกู๋เป๋นกู๋ว่า โอ้ย ลูกน้อยห้อยข้าง อันนี้เป๋นพี่น้องไต้แฮะกะนะ ขี่รถเคิงมาตึงลูกตึงเต้า ได้ไปทำบุญไปไหว้พระธาตุอะเนาะ ก่ำลังจะลงดอยไปเนี่ยเนาะ มันเอี้ย มันก็เป๋นโมนนะ นี่นะ เป๋นทำบุญโดยการทำบุญร่วมชาติเนาะ ตักบาตรรวมขันกันไป นะ เปิ้นทำบุญแล้วเปิ้นก็ลงไป ไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสน ก็คือจกจ่ายได้ บ่ไปหยิบไปยืมของไผ อี้นะ ก็เป๋นบุญญาวาสนา ข้อตี้สอง ที่บ้านไม่มีคนป่วย นี่ อันนี้ซ้ำโมนเนอะ ศรัทธาเนอะ ตี้บ้านนี่มีคนเจ็บคนป่วยนี่นะ ก๋านคนป่วยหนึ่งเนี่ยมันเป๋นป่วยสองเบิดดอก คนเฝ้าไอ้คนเนี่ย อี้นี่เนาะ คนป่วยนี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ป่วยกาย ป่วยใจ๋นะ ก๋านป่วยใจ๋ก็หมายความว่า มีจิตใจ๋เศร้าซ้อย จิตใจ๋ ใจ๋น้อยห้อยหิ่งอย่างเอี้ยกะเนาะ ป่วยใจ๋อะ ป่วยกายก็เอี้ย เจ็บปินยินอุ่นเนี่ย มันก็มีเหมือนกั๋นหมดอะ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย ไปน้อยใจ๋ เปิ้นยังเจ็บเลยเฮาเกิ๋น เอาอันนี้มาแต๊ดใจ๋เด้อเนาะ เปิ้นยังเจ็บเลยเฮาเกิ๋นนี่นะ อันนี้เอามาเป๋นอันแต๊ดใจ๋ เพราะว่าคนเฮาเนี่ยตี้มันเจ็บมันป่วยนั่นนะ เป๋นบุญแต๊ๆ ตี้ว่าเฮาอาจจะได้กะจาดแล้วปังหลังจะเป๋นหมอยาจ้ะ อี้เนาะ เป๋นหมอยาได้ตานยาอี้นะเนาะ บอกต๋ามหายาหื้อเปิ้นกา เปิ้นว่าก๋านคนเฮานี่เจ็บป่วยออดๆ แอดๆ นี่นะ บ่ว่าเฮาเคยฆ่าสัตว์วะ นี่ ก็ได้แต๊กะ ลุงเจ็บหัวเข่า มันหล่อนมาหักขากบอะ จ้ะ มันหลิ้นหัวเข่านะ ลุกก็โอย นั่งก็โอย ตี้บ้านไม่มีคนป่วย คันมันมีคนป่วยนี่ เฮาบ่ได้เป๋นห่วงโน่นเนาะ ไปก๋านไปงานล็อกกะแจก็ ส่ำเติมมันมีคนป่วยเอี้ย มันก็เป๋นห่วงนี่นะ ส่ำเติม คนป่วยอัลไซเมอร์ซ้ำฮ้ายแหละ ทำหยังไปบ่ฮู้คิงเนาะ บ่ฮู้เนื้อฮู้โต ก็ถ้าว่าหื้อลูกหื้อเต้าก็บ่เป๋นเก่า ส่ำเติมอี่ปอก็ดี ป้ออุ๊ยก็ดี แม่อุ๊ยก็ดี ลูกหลานไปเยียะก๋านทำงาน แล้วก็คนเฒ่าอยู่ตังบ้านก็ขึ้นอันเยียะหยังไปบ่ฮู้คิง เตียวลงน้ำก็บ่ฮู้คิงเนี่ย กิ๋นก็ว่าบ่ได้กิ๋น อาบน้ำแล้วก็ว่าบ่ได้อาบเลยอะนะ ดีมดีมาปอกกาแฟใส่สูตรได้ร้อยอะ โอ้ ก็แล้วไอ้หั่นนี่ เนี่ย บางเตอ บางทีเปิ้นก็เอาไปไว้ตี้บ้านบางแคกะ บ้านนี่ตี้เปิ้นคนเฒ่า ฝากคนเฒ่าไว้อะนะ ก็อันบ่ได้ไปเยียะก๋านนี่เนาะ คาหน้ามันเต้าคาหลังเนี่ยเนาะ บ้านไม่มีคนป่วยนะ ข้อตี้สามเนอะ ศรัทธาเนอะ ป้อแม่ลูกอยู่กั๋นพร้อมหน้า นี่ อันนี้นะ ศรัทธา อันนี้มันสุขแต๊ๆ ป้อแม่ลูกอยู่กันพร้อมน่ะ เวลาว่า บางที มีลูกตั้งสี่ตั้งห้านี่ ไปเยียะก๋านทำงานหมด โอ้ บางไอ้เก้าก็ไปเป๋นข้าราชก๋านอยู่ปู้นน่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด อีหล่าก็ไปเป๋นครูอยู่ปู้นไหนน่ะ ไปคนตี้คนตางนี่น่ะ คนเฒ่าก็เหงาอันนี้เขาเนี่ย เขาก็อยู่ในกลุ่มหั้นนะ มื้อๆ ในปี๋ในแล้งในก็จะมาหาป้อหาแม่เตื้อหนึ่งเนี่ยนะ อย่างตุ๊ลุงว่าน่ะ ปี้น้องตังเมืองฝรั่งมั้งค่าปู้นนะ เปิ้นลูกเต้าเปิ้นเอกอะ เปิ้นไปเยียะก๋านตี้อื่นตี้ไก๋ เปิ้นปิ๊กหมาเนี่ยนะ เปิ้นซื้อหมามาเนี่ย หมาเนี่ยมันจะถูกๆ นะ เอามาเลี้ยงเป๋นลูกว่ะนะ มันจะหายงอมนะ เฮามีหมาก็หายงอมแต๊ แต่ตุ๊ลุงมีหกเจ็ดตัวเนี่ย มันจะเป๋นลูกนะ มันมีเนี่ย ฉะนั้นนี่ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ลูกเต้าเขาปั่นเนาะ เปิ้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมต๋าก็สุขอกสุขใจ๋นะ บางทีก็ไปอยู่ตี้อื่นตี้ไก๋ ปี๋ไหนแล้งไหนก็มาเตื้อกั๋น เถิงวันแม่ 12 สิงหาก็ผ่อกับหนตางนี่ เอ๊ะ เขาจะมาก็แฮ่ นะ ซะเตื้อก็มาสักกำอยู่ในกลุ่มหั้น คือเติงหาป้อหาแม่จะไปก็มีเวล่ำเวลา เมื่อมีเวล่ำเวลาก็มีสตางค์แต๊หมอ เมื่อมีตึงสตางค์มีตึงเวลาปิ๊กมาหาอีแม่มีไอ้แล้ว ไปฝังก้ำหน้าให้แล้วนะ มันบ่แน่นอนเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็ศรัทธาข้อตี้สี่เนาะ อย่างตี้ข้อตี้สามนี่อยู่พร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋น กิ๋นข้าวก็กิ๋นพร้อมกั๋นเนี่ย มันม่วนเนี่ย กิ๋นข้าว แล้วป้อมันก็ปั่นข้าวหื้อลูกนะ ป้อข้าวเนี่ย ปั่นข้าวหื้อลูก มันมีความผูกพันกับรุ่นก่อนนะเนาะ ป้อนี่มันหนาได้กิ๋นดีนะ มันก็ปั่นข้าวปู้ดูอ้าปากนี่ยังลูกนกอะ แล้วก็ข้อตี้สี่ ไม่มีญาติที่ถูกติดขังในคุก ดู โอ้ อันนี้มีก้า มีเหรอ มีอยู่เนาะ สำเภาก็จะมีนะ ว่าเปิ้นว่าโต ไม่มีญาติถูกขังในคุกเลยนะ ก็มันขัง ก็สำเร็จ ก็มันไปผิดหั้นผิดนี่ ก็เปิ้นก็ติดคอกติดขัง เพราะมันก็มีให้โทรไปเนาะ อันมันมีเลยก็ดีนะ ศรัทธามีก็มีไปน้อยเนาะ อย่าไปไกลนะ สิ่งเสพติดอย่างต่างๆ ก็ดี สิ่งที่ผิดกฎหมายก็ดี ข้อตี้สี่นี่นะ ไม่มีญาติขังในคุก ข้อตี้ห้าเนาะ ไม่มีศัตรูคู่อาฆาต นี่ เฮาอยู่ไหนเนี่ย มีศัตรูนี่นะ ศรัทธามันม่วนอกม่วนใจ๋ มาเข้าไว้แล้วต๋าเลี้ยงหมาไว้หลายเมืองนี่นะ เปิ้นว่านะ เฮาไปบ้านนั้นเขาก็ฮู้จักเฮาลูกเอ้ย ไปบ้านนั้นเขาก็ฮู้จักเฮา เนี่ย เฮาไปมีพันธมิตรกับเปิ้น สัมพันธไมตรีฮู้จักเปิ้นหลาย มันเริ่มการเข้าลูก นะ ไปตี้หั้นเปิ้นก็ฮู้จักเฮา ไปตี้นี่ก็เปิ้นก็ฮู้จักเฮา มันสร้างศัตรูอะ การสร้างศัตรูนั้นมันต้องไปอื่นเมืองไกลอะ บ้านเดียวกันก็ต๋ามเด้อ มันจะจูดงอนเฮาบ่ได้หมู่นี่นะ ก็มีคู่อาฆาตเนี่ยเนาะ กันมัน อย่างเฮามีอันคู่อาฆาตนี่นะ นอนตี้ไหนก็ได้นะ นอนศาลา นอนศาลาวัด นอนตี้ไหนก็ได้ ไผตื่นมาคิดฮ้ายกับเฮาดู อย่างตุ๊ลุงตึงวันเนี่ย บ่ได้ขายมันตูแบนแตงอะ คือแล้วเนี่ยก็ผิดหน่อย มันลุ่มเนาะ มันหนาวอะ อ้าว ไม่มีศัตรูคู่อาฆาต มีศัตรูนี่ไปไหนก็ได้ระมัดระวังอะเนาะ ข้อตี้หก ถ้าใครว่ากูตี้หกอะ ว่ามอกมวยนี่รู้นี่ ข้อตี้หก ในกลุ่มไม่มีทุรชน นี่ มันจะคือฮะ ในกลุ่มไม่มีทุรชน อันนี้เกิน ป.4 ตี้ตั้งแต่อันว่าอธิบายนะ ต้องแม่ครูเขาบอกเนาะ ข้อตี้เจ็ดเด้อ ข้อตี้เจ็ดนี่แต่งกาย ข้างกายไม่มีคนเลว นี่ ข้างกายเนี่ย คือว่าคนในครอบครัวเฮามีคนตี้มันบ่ดีนะ มีคนตี้ดีหมดนะ ฮู้คุณป้อคุณแม่ ฮู้คุณครูบาอาจ๋ารย์ ฮู้คุณเฒ่าคุณแก่นะ ฮู้นับถือยำแยงป้อแม่ นับถือเปิ้นก๋ายหน้าก๋ายต๋า ก็ยอง ก็เยาะ ก็หย่องก๋องหลังไอ้นี่ เฮาผ่อนะ เณรก็เหมือนกั๋นนะ สำเตินนะ เฮานั่งอยู่หั่นนะ เตียวซื่อเกิกเดิกเนี่ย สำเภานี่ ปะโถ ก็เยาะก็หย่อง เนี่ย อี้ก็มีนะ ศรัทธา มันแล้วแต่มารยาทของไผของมันติดโตมาเนาะ ต้องมีความนบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ฮู้บุญฮู้คุณของป้อของแม่ ป้อแม่เปิ้นยังหลับอยู่ยังนอนอยู่ เมื่อก่อนนี่มันบ่ใจ้เฮือนติดดินเนาะ จะเฮือนจูดิน จะเฮือนสไตล์หนึ่งก่อนนะ เฮือนเปิ้นยกปืน ตั้งปืนเนี่ย เอาไว้แล่งงัวแล่งควายนี่ เตียวก็ไหวเนี่ย คอยเนี่ย คอยเยาะคอยหย่อง โกะปอโกะแม่ตื่นนะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้พอก็ตืบตีนนี่บะประมาณนี้ มันจะดัง มันดังบะบามได้ แต่ว่า มันก้อม เพราะมันเป็นสไตล์เนาะ ข้างกายไม่มีคนเลวนะ คนดิบคนดีก็ขอให้ลูกหลานตานเต้าเป็นคนดิบคนดีเด้อ เจอฟังกำปอกำแม่ จะไปลึกเปิ้นว่าอยู่ อยู่เปิ้นว่าไป ไปเน้อ ลูกหลานเน้อ จะไปฮ้าย จะไปลึกนะ เป็นคนที่ว่าฮู้บาป ฮู้บุญ ฮู้คุณ ฮู้โทษ ฮู้คุณปอคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ต่อไปเป็นข้อที่แปด นี่ ข้อที่แปด ว่าจะได้ ทำผิดแล้ว แต่ว่ามีกัลยาณมิตรคอยตักเตือนนี่ แต่ว่าเฮาทำผิดหยังนิดหยังหน่อยนะ เออ อันนั้นมันต่างบ่ดีเน้อ หื้ออย่างไอ้น่ะ เปิ้นตักเตือน เปิ้นกันว่าเฮาผิดหยังเปิ้นมาเตือนน่ะ พองมันจะดีดอก โขดหื้อเปิ้นนี่ เออ คอยเปิ้นน่ะเนาะ นะ เฮาว่าเปิ้นคอยบ่ ถ้าเปิ้นมาตักเตือน เปิ้นจี้ขุมทรัพย์เฮาดู เปิ้นจี้ขุมทรัพย์ ก็มาตักเตือนเนี่ย เปิ้นจี้ขุมทรัพย์เฮาบ่ นะ ต้องมาเตือน ไอ้น่ะ ต้องมาเตือน แอม เปิ้นมาเตือนเนี่ย มันบ่สู้หรอกเนาะ ซ้ำเตือนนะ อ้าว ข้อที่เก้า ว่าไปแหมกำหนึ่ง แหมสองข้อบ่ได้นะ ทำการใดมีผู้อุปถัมภ์ นี่ ทำหยังก็มีผู้ที่สนับสนุนส่งเสริม ต้วย จ้วยก้ำจู จ้วยก้ำจ้วยจู จะเยียะหยังแต่ละอย่าง บ่ว่าไปในไปนอกเนาะ ไปในก็เหมือนกันแหละเนาะ ไปในน่ะ สมมุติว่าเป็นตุ๊เป็นเจ้า เป็นครูบาอาจารย์ จะแป๋งอันนั้นสร้างอันนี้นะ คุณซุมซาหามโห มาจ้วยกันอุปถัมภ์ อุปถัมภ์บำรุง เป็นเงินเป็นทองต่างๆ อย่างเจ้าเฮาฟังชีวประวัติเนาะ เถรประวัติของครูบาเจ้าขาวปี ตุ๊ลุงเปิ้นเจ้านะ คันไผฟังนี่น้ำตาตกป้อน่ะเด้อ เนาะ เปิ้นโดนกลั่นแกล้งจะอื้อก็มีหมด เหมือนกับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ ซิกตึงสองเตื้อ สามเตื้อ สี่เตื้อก่อนนะ ครูบาเจ้าขาวปีน่ะ นะ อายุเปิ้นเพียง 80 ก่อนนะ เนาะ แต่ครูบาเจ้าขาวปีนี่ 80 ปี ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ 60 ปี สะนะ ญาติโยมตังหลาย เปิ้นได้ละสังขารน่ะ อายุเปิ้นแค่ 60 ปี เฮาผ่อเมื่อก่อนนี่ ปะโธ่ ภาพเปิ้นน่ะเนาะ ผ่อหุ่น ผ่อภาพเปิ้น เปิ้นสีเฒ่าได้นะ 60 ปีเมื่อก่อนนะ สะนะ เนาะ โอ้ ผ่อสีเฒ่าได้กะ แต่คนเดี๋ยวนี้ 60 70 นี่ยังงามอยู่นี่ จ้ะ เออ อ้าว เก้า ข้อที่เก้านี่นะ การมีผู้อุปถัมภ์ กันเยียะหยังก็เปิ้นมีอุปถัมภ์ไหมกะ เปิ้นจ้วยทำตามกัน นะ แล้วก็ข้อที่ 10 สะนะ ญาติโยมตังหลาย ข้อสุดท้าย เปิ้นว่ามีผู้รู้เป็น มีผู้ฮู้ เป็นนักปราชญ์บัณฑิต เป็นสหายอะโด เออ เนี่ย นักปราชญ์บัณฑิตนี่เปิ้นมีความฮู้โดนะ บัณฑิตะ หรือว่าบัณฑิตเนี่ยก็การเป็นคน เป็นคนบ้านก็เป็นน้อยเป็นหนานเนี่ย ก็น่าอย่างป้อน้อยป้อหนานเขาเนี่ย เปิ้นเป็นคนสุกโล เป็นบัณฑิตะ เปิ้นเกยบวช เกยเฮียน เกยฮ่ำเกยเฮียน ศึกษาน้ำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วเนาะ นี่เปิ้นว่านักปราชญ์บัณฑิต ตี้เปิ้นได้ศึกษาฮ่ำเฮียนมา แต่ว่าเปิ้น เฮามีกัลยาณมิตรอย่างเอี้ยนะ เปิ้นก็เป็นผู้ตี้ว่าคอยตักเตือนเฮาตลอดเวลานะ อันนี้คือวาสนา 10 อย่างเนาะ แข่งม้า แข่งจ๊าง แข่งหยัง แข่งได้นะ แต่ว่าแข่งบุญญาวาสนานี่บ่ได้เด้อ วาสนาของไผของมัน วาสนากิกานี่มันถึงมีโลนะ วาสนา บางคนนี่ก็ตุ๊กข์มาโดยตลอดเนาะ เออ บั้นปลายชีวิตมาฟุกอันนั้นฟุกอันนี้ ก๋ายเป๋นคนมี อี้ก็มีนะ แต่บางคนก็ปะโธ่ มั่งมีมาโดยตลอดเนอะ เออ บั้นปลายชีวิต ก๋ายเป๋นคนอนาถาก็มีเนาะ ในบุญญาวาสนา อย่างเปิ้นเป๋น เปิ้นนั้น เปิ้นถูกต้องคดีหยังต่างๆ มันมีกรรมร่วมกันว่าซะนะ มันมีกรรม แต่ว่าอัน มันเยียะบ่ได้ เออ บ่ได้ เพราะว่ามันมีกรรมร่วมกันเนี่ย เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าแต้มกำนึ่งเกิน เนาะ เอาอันนี้มาว่าแต้มกำนึ่งเกิน แต่ว่าธรรมนั้นนี่ ถ้าว่าตุ๊เจ้าไทยนั้น อะไรทำไมนะ เปิ้นมาเนี่ย ตุ๊ลุงก็จำเป็นต้องเมานะ เออ ก็ก้านบอกเฮาแล้วนี่ เปิ้นมาก็ได้ฟังอยู่ คันเปิ้นมาก็บ่ได้ฟังเตื้อ ตุ๊ลุงก็จะเมาไป เป๋นธรรม ธรรมอันนี้อย่าซะนะ ธรรมเรื่องกตัญญูเหมือนกันนะ ธรรมเรื่องนกแขกเต้าผู้กตัญญูนี่ ก็เคยได้ยินได้ฟังกันมานะ สะนะ มันก็บ่ยาวสักเต้าใดเนาะ เอาไว้ชั่วโมงที่ 2 ก่อน ถ้าว่าตุ๊เจ้านั้นเปิ้นมาก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังได้กึ่งชั่วโมง ตุ๊ลุงเดี๋ยวอันนี้มาว่าสักบุญเสมอ นะ แล้วก็จะได้ลาคืนปอดมเนาะ ก่อนลานี่ก็จะเปิดสักสามสี่สายเอ้ยนะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยโทรมาเด้อศรัทธาเด้อ วันนี้ก็ตุ๊ลุงก็มาบริหารเวลาให้กับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ ก็เป็นอานิสงส์ เพราะว่าตุ๊ลุงก็ตึงได้ไปไหน อยู่กับวัดกับวาเนี่ยนะ วันนี้ก็ศาลาก็ตึงมา ก็ไปมาเฮ้ยได้ วันนี้วันเฉลิมอะเนาะ ว่าวันซืนเปิ้นก็มา เพราะหยัง ลูกเต้าเปิ้นไปคัดเลือกทหาร เป๋น 3 วัน เดี๋ยวนี้เปิ้นสลามมาเด้อนะ แล้วก็ฝนก็ตกดีเฮ้ย เจยดีเฮ้ยกะเนาะ ต่อไปก็เอาอันนี้มาว่าแล้วมีการมาอธิบายตวยเนอะศรัทธาเนอะ แต่ไม่ว่าตุ๊ลุงได้ก็ว่าอันเก่านะ ก็อันเก่า แล้วก็เหมือนกับเหล้าเก่าในขวดใหม่นะ โอ้ย สุมาเด้อ อ้าว อันนี้มาว่าตามกำหนึ่งก่อน เป๋นกำบ่าเก่าเนอะ เสน่ห์คนเมือง เสน่ห์คำเมือง อันนี้ของอันไอ้ธนวัฒน์ คนเมืองเนาะ ได้รับจากปี้หนานทองจากบ้านดุงโลง เปิ้นมอบหื้อมื่นละนะ อ้าว อย่าคบคนเมา อย่าเกาคนบ้า อย่าฆ่าของเลี้ยง อย่าเถียงกำเจ้า อย่ากินข้าวซากผี นี่ อย่าผิดฝูงเจียงจีและนักบวช อย่าใส่โตดผู้มีกุณ นี่ หลายอย่างนะ แต่เปิ้นอธิบายหนักนะโลงเนอะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ว่าเป๋นอย่างเป๋นอย่างไว้นะ อย่าคบคนเมา นี่ อย่าเกาคนบ้า อย่าฆ่าของเลี้ยง มีหยังปองของเลี้ยง อย่าเถียงกำเจ้า อย่ากินข้าวซากผี ตี้เปิ้นไปเลี้ยงเจ้าตี้นะครับพวกนี้ อย่าผิดฝูงเจียงจีและนักบวช อย่าใส่โตดผู้มีกุณ นี่ อันนี้เป๋นหกข้อมานะศรัทธาเนอะ เปิ้นก็จะอธิบายไปเป๋นข้อเป๋นข้อนะโลงเนอะ ฟังไว้เนอะ เปิ้นว่าอย่าได้ไปคบหาสมาคมกับคนเมานะ เพราะว่าคนเมาเนี่ยมันเป๋นคนตี้มัน ปกติเนาะ คนเมานี่นะ มันปกติ มันมีศีลจ๋ำหยังอะนะ แต่บางคนนะก็ศีลจ๋ำนะศรัทธานะ คันว่ามันกินเหล้านี่นิ่มอะ คันมันกินเหล้าแล้วมันคืนมันสามนะ ปวดโถไผเยี่ยมหยังปวด เอาขี้เก๋านะมันเล่าแล้วเล่าแหม ว่าลืมแล้วลืมแหมอยู่หั่นเนาะ นะ เปิ้นหลับเปิ้นนอนก็บ่ได้นอน ก็เอาอันเก่าน่ะ เลาก็ปึ๊ดเอาเหลือขี้เก๋ามาอูดเดียวนะ เปิ้นว่าเป๋นนกจอก มันมีหลายเลิดโด หลายเลิด เลิดนกจอกเข้าสิง มาดึงจิกจิกจิก มาดึงสามย้อนน่ะ คืนหัวนะ แล้วก็เอาเลิดนกกะแก นกกะแกมาใส่ ฟังแล้วนกกะแกมันคางนั้นเด้อ ฟังว่าเนาะ เฮ้อ เฮ้อ กู๊กู๊ กู๊กู๊ แต่มันอั้นแต่นี่ ของกู ของกูอ่ะ อันนี้เป๋นเลิดนกจอกกา นะ แล้วก็เลิดอันนั้นมีเนาะ อ้าว แล้วก็หมายความว่าเมาแล้วก็มีหันลายแล้ว ผมมาได้ดีต๋อนอย่างหนึ่ง เขากินเหล้ากันในสวนกะ มีสองสามสวนน่ะ เปิ้นไปอินมันต๋อนนั้น อันลำไยมันแปงอ่ะ แล้วก็เขาละบ่าขี้เหล้ามันขี้สามไว้หั่นกะ คนหนึ่งอ่ะ เขาละไว้หั่น สามคืนหง ปรากฏว่า อันสวนลำไยน่ะดี มันมีไผมาลักวะ สองสามสวนน่ะ เปิ้นลักไปเรียบหมดอ่ะ เพราะว่ามันนั้น มันอู้หั่นน่ะ บุ้มบุ้มบุ้ม โอ้ เจ้ามันมีนี่เว้ย เฮ้ย ขโมยมันฮู้ดอก เจ้ามันมีนี่เว้ย ไปเมิดไหนเมิดไหน มันสามคืนหง ได้ดีกับมันกันเนาะ โอ้โธ่ เจ้าของสวนมาสมานเอาคืนมาเนาะ เนาะ เพราะว่าคนเมานี่ เป๋นคนตี้ว่า บ่มีเหตุผลว่ะ เปิ้นว่านะ แล้วก็ชอบตี้จะหาเรื่องซึ่งอาจจะนำปาเฮาไปเกี่ยวข้องตวยนะ แล้วก็จะทำหื้อเสียทรัพย์เสียสินเสียของ แล้วก็เสียคุณตวยอี้นะ ก็ไปคบกับเปิ้นนี่นะ สำหรับเฮาดีแต่ อัน เปิ้นกินกัน เฮาบ่กินนะ เปิ้นจูไปตวยเปิ้นแฮะ นะ ไปตวยเปิ้นน่ะ ก็การทำไปเยผิด ทำผิด เปิ้นเอาตื้อหมู่นั่นเนาะ แล้วไปผ่อเปิ้นหลิ้นไฮโลแล้ว หมู่นั่นตุ้มลุ่มเนี่ย เฮ้อ พวกข่อยมันจะหลิ้นโน่น ข่อยมันจะหลิ้นโน่น เปิ้นจะฟัง ตำรวจเปิ้นยับหมดนะ พาอยู่หั่นนี่นะ ยับหมดอะ เอาไปหลิ้นไฮโลนี่นะ แล้วก็อย่าไปแหย่คนบ้าเนี่ย ตุ๊ลุงมีหันเตอนะตุ๊ลุง อันจำไว้นะ ไม่หันตาย จำไม่หันตายอะ ผีบ้านี่มันก็คือว่ามันจะว่าผีบ้า มันเอออานะ แบะ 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 เนี่ย สมมาเนี่ย แต่ไปจิจุดมันกะ ปุดตวายมาเนี่ย เอาฝ่ามือแป้นใส่หนาว หน้าหันเนี่ย โบ๊ะ ปุดโธ ดังโบ๊ะ เปิ้นจะบ่เหลียวผ่อกันหมดนะ ปุดหน้า ตาจะบ่ลาย แล้วเยะหยังเปิ้นได้นะ ก็มันตัวใหญ่นี่ มันเยะหยังเปิ้นได้ อย่าไปแหย่คนบ้า เพราะคนบ้านั้น เป็นคนตี้มีสติวิปลาส แต่กันเนาะ พี่ มันจะหาว่าฮู้เรื่องหยังเนาะ เมื่อเฮาไปแหย่มันเข้านะ แล้วมันอาจจะทำร้ายเฮาได้ แล้วก็ซึ่งว่าเวลามัน เปิ้นทำร้ายเฮาไว้นะ เฮาไปป้องกันตัว ไปแหย่หื้อเปิ้นได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวกา ไปหื้อเปิ้นได้เลือดออก เลือดตกยางออกกา เป็นอันตรายกับเฮาแถมแล้ว เฮาได้รับผิดแถมแล้ว นะ เปิ้นจะหยาบโหเฮาพี่ เป็นจี้ดอก เนี่ย เฮาไปคุกคีกับคุณบ่านะ มันได้นะ ศรัทธานะ ไป เจ้านะ ปู่เป่งผีบ้า ได้ยินนะหลวงเจ้า นะ อันนั้นเนาะ หันเออ เป็นแก่วัด แก่วัดอะ หันเออ อย่างนี้ ชีวประวัติก่อนเนาะ เป็นแก่วัด อย่างปู่เป่งผีบ้า ไฟไหม้เฮือนหมดอะ งัวควายจังมา ติมคอกตายหมดอะเนาะ ก็คือเป็นแก่วัดอะ ไปโกงวัดโกงวาอะเนาะ อันนี้เปิ้นเล่านะ อาจารย์ยอดเล่าให้ฟัง อย่าไปฆ่าของเลี้ยง เป๋นต้นว่าสุนัขก็ดี แมวก็ดีนะ โอ้ กำบ่าก่อนนี่เปิ้นว่า โด ฆ่าหมาโตง เต่าก็ฆ่าตุ๊ ฆ่าพระ ฆ่าแมวอย่างหมดเลยนะ มันเป๋นสัตว์เลี้ยงตี้มันใกล้ชิดเฮา มันน่าฮักยะ ไผว่าคือก็ตามเนี่ย มันตึง มันซื่อสัตย์นะ อันหมาเนี่ย ศรัทธา จื้อมันต่ำแต๊ มันว่าเฮาว่าหมาไอ้นะ แต่มันซื่อสัตย์เฮานะ ศรัทธาญาติโยม เฮาหื้อข้าวหื้อน้ำมา มันก็จ๋ำเฮา มันก็จื้อเฮา นะ การเฮาไปไหนก็ตวยลุ่มๆ มันก็มีความผูกพัน มันก็ซื่อสัตย์ เฮาก็ซื่อสัตย์กับมัน เอาขอกว่าโถน่ะ คิงไปไหนมาบ่ะ คิงไปไหนมานี่บ่ะ เนี่ย เขาว่า "ตูน ตูน" มันจื้อการ์ตูนนั่นก็มีนะ มันได้มาอ่อนเอาดู แล้วหมานั่นมันก็คอยกันนะ ศรัทธา กันเฮามาหลิ้นหมาตัวหนึ่งเนี่ย เอาล่ะ ตัวนั้นคอยล่ะ แน่ มันมีคอยอิจฉากันเหมือนกันลูกนะ สุนัขะเนี่ย เปิ้นว่าเป๋นสัตว์ตาริฉาน บ่ท่มบ่เดียวนี่ อย่างหมาฮังตุลุงเนี่ยมันพันธุ์เล่ห์เหลวเนาะ มันกินได้หมดอะ แต่หมาตี้เปิ้นเลี้ยงเนี่ยกะ ศรัทธาเอ้ย เอาไปโฮงยา โฮงยาสัตว์ก็มีนะ กำหนึ่งเสี้ยงเป๋น 300 400 โปโตแพงเหลือคูณกันนะ เริ่มเดือนนี้หมาก็แตนสมัย เปิ้นใส่เสื้อกล้ามหื้อหมดอะ แล้วยามหนาวนะ แล้วไอ้หมูนี่นี่มันใส่สักเตื้อ มันตึงนอนตี้ไหนก็นอนไปเลยน่ะ แปงเสื้อแปงหยังใส่มันก็นะ หมาก็ฮู้กำนะ ศรัทธา โอ้ วันนั้นหมาเนี่ยตัวน้อย ศรัทธา ตุลุงก็หันน่ะ นักท่องเที่ยวตี้เปิ้นมาแสวงบุญ เอาใส่ถุงเสื้อว่าสะบับกระเป๋า ตัวน้อย หูบังไปแว่ว่าแหละ แต่คือว่าแปงว่ะ โอ้ อันเนี้ยเป๋นสัตว์เลี้ยงแท้ๆ แต่อย่างอันนี้มันจะเหมือนหมาเฮา เดี๋ยวมาปล่อยลงหลุมเนี่ย ไอ้หมูนี่จะติด จะเหิบมาแล้ว ต้องเอาไว้ ต้องอุ้มไว้ตลอดอะ กันไผมาไอ้นะ เอาหมามาตวยน่ะ มันก็ มันมาขี้เคี้ยวกัน อ้าว อย่างว่าห้าม อย่าได้ฆ่าสัตว์เลี้ยง เป๋นต้นว่าสุนัขะก็ดี แมวก็ดี ความโมโหเพียงชั่ววูบนี่นะ เมื่อเฮาฆ่ามันลงไปแล้ว อาจจะต้องมาเสียใจในภายหลังนี่ เพราะว่าเฮาจะต้องเสียใจในภายหลัง อินดูมันนี่ ไม่นี่ กินแหนงตี้เฮาได้เยียะมัน ได้ฆ่ามันนี่นะ บางพองนี่ โอ้โธ่ คนเฒ่าคนหนึ่งนะ โอ้ คันเป๋นหมู เป๋นหมา เป๋นเป็ด เป๋นไก่นี่ ตึงบ่ได้เจ้า ตึงฆ่าบ่ได้แต๊ๆ แหละ ไอ้หนู คันเป๋นยุงมาจับใส่นี่ โอ้โธ่ มันตึงใส่ป๊าบ มันจับปุ๊บก็เอาใส่ป๊าบ อันเอามัน เอาเข้าลึกๆ แหลวเข้ามานี่ คนเฒ่าเปิ้นบอกเนาะ แล้วก็ศรัทธา อย่าไปฝืนนะ อันนี้ข้อต่อไปนะ อย่าไปขัดขืน หรือว่าเถียงกับกฎหมายนี่ กฎหมายนี่นะศรัทธา เปิ้นวงเล็บว่า กำเจ้าแต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นกำสั่ง หรือว่าเป็น เป็นผู้ที่ครองนคร สมัยเจ้า ดูซะได้เมื่อก่อนนะ สมัยเจ้าเมื่อก่อนนี่เปิ้นสั่งแต๊ดโหได้นะ เอาไปเถียงเปิ้นบ่ได้นะ สมัยเจ้าเมื่อก่อนนี่นะ สมัยก่อนนี่ ในสมัยบ่าเดี่ยวนี้ก็คำสั่งนั้นก็คือว่าเป็นคำสั่งลงมาคือเป็นกำประกาศิตเนอะ ไผจะไปขัดขืนตึงบ่ได้ หากว่าไผขัดขืนก็ มีโทษเพียงสถานเดียวคือต๋าย ดู เปรียบเสมือนสมัยบ่าเดี่ยวนี้ก็คือข้อกฎหมายเนอะศรัทธาเนอะ กฎหมายแต่ละข้อนะ เปิ้นเห็นกฎหมายกั๋นนะศรัทธา ว่าเป็นทนายก็ดีเนาะ เป็นทนายความกั๋นเนี่ย เฮาไปเถียงเปิ้นหรอ เฮาเถียง เฮาว่า 10 กำ เปิ้นว่ากำเดียวไอ้บอก เนาะ เปิ้นฮู้กฎหมายอะ เปิ้นฮู้กฎหมายลูก ฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปเถียงเปิ้นนะ ก็คือว่ากำเจ้าก็คือกฎหมายอะ แล้วต่อไปศรัทธา ต่อไปก็อย่ากินข้าวตี้เหลือเด่นจากอันเซ่นไหว้ ผีสางนี่ หรือว่าเปิ้น คนตี้เปิ้นถือกระถ่องกระถาเนี่ย เปิ้นก็ว่าอาหารตี้เป็นซากผีก็ดี ตี้เซ่นไหว้ก็ดี เปิ้นเป็นอันเลี้ยงผีหยังก็ดีนะ เปิ้นจะบ่กิน เพราะว่าจะทำให้คุณไสยกระถ่องกระถาของเปิ้นน่ะเสื่อมไป แล้วก็ถ้าว่ากระถ่องกระถาเปิ้น สรรพคุณในตัวของเปิ้นเนี่ย กระถาเปิ้นเสื่อมไปนี่ก็บ่สามารถตี้จะใจ๊ศิลปศาสตร์นะ จะใจ๊ไสยศาสตร์ปราบบรรดาผีฮ้ายได้อีก เพราะว่าแม้แต่ในสมัยบ่าเดี่ยวนี้นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตี้เปิ้นถือกั๋นเนี่ย แม้แต่ว่าคนบ่าเดี่ยวนี้เป็นจ๋ำนวนนักนะ ตี้เปิ้นถือกระถ่องกระถา เข้าในงานศพเปิ้นยังบ่กิ๋นก่อน ศรัทธา โอ้ อี้นี่ ตุ๊ลุงนี่ใค่ว่าปั๋นสามมีสักสองศูนย์เนาะ ตี้เปิ้นถือกระถ่องกระถาเนี่ย มันจะอย่างนั้นแหละ งานศพมันจะบ่เปิงก่ะ เนาะ งานศพนี่บ่เปิงอะ เออ เปิ้นกิ๋นข้าวในงานศพนะ เปิ้นถือกระถ่องกระถาเนี่ย ศรัทธา มีอยู่นะ เดี๋ยวเนี่ย แล้วก็ต่อไปอย่าได้ผิดใจ๋ อย่าได้ผิดใจ๋กับผู้ตี้ทรงศีล หรือว่าผู้ตี้มีคุณวุฒิเนาะ คนเฒ่าคนแก่ ป้อแม่ แล้วก็อย่าได้กล่าวหาใส่ฮ้ายป้ายโตษให้กับผู้ตี้มีบุญคุณกับเฮาอะนะ ซึ่งจะผิดจะถูกอย่างใดก็ต๋าม ถือเสียว่าท่านนั้นมีบุญคุณแก่เฮา อย่าได้เป๋นคนเนรคุณเป๋นอันขาด นี่ ถ้าหากว่าเฮาเป๋นคนเนรคุณ ย่อมจะหาความมงคลบ่ได้ นี่ จะเป๋นมงคลบ่ได้ อันนี้ก็จบลงไป ศรัทธา อ้าว อันนี้จบลงไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เออ ผ่อหาหนตาง ตุ๊เจ้าไทยมันตึงมา ก็เดี๋ยวจะเปิดสายกำกันเด้อ เดี๋ยวจะลาตางอัน คลื่นของปอดม ของปอดมก็อัน คลื่น 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ก็เดี๋ยวนี้เปิ้นยังทำ เปิ้นยังนั่นอยู่เด้อ เปิ้นยังออกสัญญาณอยู่ กันเดี๋ยว ก็จะไปต่อกันในชั่วโมงตี้ 2 กันต่อไป ตอนนี้ไปก็จะลองเปิดสายว่านะลงเด้อ เพราะว่าเหลือ 10 นาทีสุดท้าย ก็เดี๋ยวจะเตศน์ธรรมชั่วโมงตี้ 2 นะ ชั่วโมงตี้ 2 นกแขกเต้าผู้กตัญญู นี่ เป๋นธรรมเมืองนะลงเด้อ 089 955 6506 ตันใดฝนตกพ่องจ๋า ลองเอิ้นมาบ่เหรอ สำหรับวันนั้นไปเวียงแหงนี่ก็ค่อยเล่าในวันพักปู้นเนอะ จะเล่าติมตี แล้วก็มีศรัทธาตี้เปิ้นฮอมก๋านน้ำก๋านไฟมาก็มีอยู่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โอ้ แม่จันติบมาเป๋นเบอร์แรกเนอะ เจ้า